Čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai. Čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ơi khua ta mơčăm. Ñu mă bruă nanao. Yua hơget ñu mă bruă nanao kơ ƀing ta? Ñu ƀuh laih. Quốc tế ñu ƀuh laih. Yua anŭn yơh quốc tế mơ̆ng jă sa đa anŭn. Jing Việt Nam, mục sư anŭn, ƀing Jô anŭn, jing anŭn mơ̆ng hội. Anŭn yơh, jing anŭn, ñu anai jing kơ pơdah kơ ƀing ta. Čang ta ƀuh tơlơi mă bruă arăng iâu kơ ƀing ta. Čang ta hmâo lŏn čar, anai jing čang kơ ƀing ta. Arăng iâu kơ ƀing ta, hiư̆m pă, iâu ƀing ta. Yua lŏn ta pô. Tơlơi glô ta pô. Yua anai ƀu biă ta ôh. Yua anai ƀu djai ta. Yua anŭn. Ta ƀuh laih, bruă anai. Samơ̆ quốc tế ñu ƀu ƀuh laih. Yua anŭn quốc tế ñu ƀuh. Ƀing đô ta pô, ta hmâo. Tơlơi glô ta. Quốc tế ñu ƀu ƀuh laih. Hiư̆m pă Yuan rai mơ̆ng Hà Nội ñu. Ñu truh kơ ƀơi anai, ñu pơdjai kơ ƀing ta, ñu dŏ lŏn ta. Ñu phă tơlơi glô ta, phă tơlơi yua pơtao ta. Anŭn rai. Anŭn yơh ta či ƀuh tơlơi mă bruă ƀing ta. Hiư̆m pă dơ̆ng, abih bang ƀing ta djơ̆ ta thâo pơmĭn dơ̆ng. Ta đĕ yơh čar Kur, ta đĕ yơh čar Thái, ta đĕ yơh čar Mi, ta đĕ Canada, ta đĕ yơh čar New Zealand. Abih bang ƀing ta. Ta đĕ yơh čar Prăng. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Ƀu thâo lu ôh sang ngă čar Prăng jua. Ta lĕ ta mơak dih. Abih bang ƀing ta. Hiư̆m pă ta lĕ ta mơak. Ta mơak ta lĕ anŭn. Kâo hmâo sĕ đĭ. Kâo hmâo jing kăt prăp mah kơ ră. Tơlơi drŏng kâo. Ih lĕ yom hă. Tơlơi anŭn ƀu yom ôh. Tơlơi yom kơ ƀing ta. Ană neh ta. Ană čô ta. Tơlơi yom. Ƀu djơ̆ ta hmâo jing kăt prăp ču kơ ta. Ta tơlơi yom ta yơh. Ta hmâo sĕ đĭ. Hmâo sĕ krua. Yom yơh. Tơlơi anŭn ƀu yom ôh. Anŭn yơh tơlơi anăp lĕ ta thâo. Ta hmâo gih ană neh ta, ta hmâo ană čô ta, anŭn tơlơi yom. Hơget dơ̆ng tơlơi yom dơ̆ng, pô kŏ pơjing. Tơlơi yom anŭn hơget dơ̆ng. Tơlơi yom, lŏn ta ta hmâo. Ta pơjing gih ană ta, rơnŭk rơnua ñu pô. Ta hmâo khua ta pô, ta pơjing gih čô ta, ană čô ta, rơngai ñu pô. Anŭn tơlơi yom kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ tơlơi yom kơ ƀing ta hmâo sĕ kơ đĭ nao pơ čư̆. Gơñăm. Đĭ nao pơ čư̆. Đĭ kĕt ta čô glăi. Gơ̆ đa tơlơi yom, ƀu mơ̆ yom ôh, yua anŭn. Jing tơlơi ƀơ̆ng ta pô. Djai ta pô, luč hĕ. Anŭn tơlơi yom. Anai đa jing đa tơlơi yom, ñu ƀu mơ̆ yom ôh. Tơlơi yom kơ ta. Ta hmâo lŏn ta, ta pô, ta hmâo khua ta pô. Anŭn tơlơi yom. Pơphat, abih bang ƀing ta. Anŭn yơh, anŭn tơlơi yom. Anŭn yơh, čang hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng. Mơ̆ng năm thun anai dơ̆ng, ta đĭ đa pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ta, ta pơmĭn, abih bang ƀing ta. Ƀơi ƀĕ, kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, čang hmâo glaĭ lŏn ta, čang hmâo glaĭ yua pơtao ta, čang Yuan biă đĕ mơ̆ng lŏn čar ta, glaĭ pơ Hà Nội ñu. Hiư̆m pă ƀing ta dơ̆ng, čang ngă čar Prăng jua dơ̆ng, hiư̆m pă ƀing ta kơtang đĭ, tơlơi mă abih mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Ba đĭ pơ Liên Hợp Quốc, quốc tế đĭ, anŭn yơh jing arăng pơklaih pơkra kơ ƀing ta. Hiư̆m pă arăng pơklaih ƀing ta, yua ta mă mơ̆ng tơlơi jing. Anŭn yơh ta či brơi lĕ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta či bruă hăng phao pơtuang, ta pơnăng. Bruă hăng tơlơi pơblah, ta ƀu hmâo phao. Bruă hiư̆m pă dơ̆ng, ta pơbruă tơlơi gơi, Việt Nam ñu gơi. Samơ̆ ta anai ta bruă hiư̆m pă dơ̆ng, bruă ñu, biă hiư̆m pă dơ̆ng tơlơi biă ñu. Biă gơ̆ mơjum mĕt, mơ̆ng tui tơlơi biă ñu ta brơi pơ Liên Hợp Quốc. Anŭn yơh, ta či hmâo sa čô mơnuih, ơi khua ta mơčăm ñu dŏ pơ Liên Hợp Quốc tĕ. Ta hmâo ơi khua ta mơčăm dŏ IRF Smith. Anŭn yơh ñu dŏ đĭ anŭn yơh. Hiư̆m pă ƀing ta, abih bang ƀing ta, mă bĕ čar Prăng jua kơ ayŏng adơi. Anŭn yơh ta či brơi đĭ pơ ơi khua ta. Anŭn ta ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh ta ngă hiư̆m pă dơ̆ng ñu biă đĭ mơ̆ng čar ta pô. Ñu mơ̆ng glaĭ čar Hà Nội ñu.